تان بەخێر. عەرز بێ لە خەمەتانا بەرنامەی ئمڕوو وردە گلەی لە مەورد غەزالە قەدیمی و سونەتیە شارەکەمانەوە بووە بەداخەو، بەداخەو دریا دەس فەرامووشی و لەوە دوا ڕەنگ و بوویکی نەما. قەیمیەکان ئەزانن من چێژم، ئاخ بوو لەوە بەر، ئاخ لەو ژێر کورسیە و ئاغای ماڵم دانیشی وەو چلەی زمسانا لە دووڵمە و لە کفتە و شۆروا و سەفای تری بوو. ئەچینە سەر شار و وتوویژێکمان ئەوێ لە مەورد غەزالە قەدیمی و کە بزانین مەردم ئیمڕووژی ئەو غەزالە ها لە فکریان یا نە. ئەوێنی گشتی ئاغا ڕەنگ زەرد، مەلوول، ئاغای ماڵم گشتی بێ حاڵ و حاڵ ئەچنە ڕێیا، ئاوە و جۆرە چەس. غەزا ئیمڕووژی ئەخوەن. نە ڤیتامینی گێز، نە ئاغە خاسیەتی. ئەڕین وتوویژێکمان ئەوێ، بەشکەم وە بۆنەی ئەم بەرنامە دووارە ئەو چێشتە کوڵینە و شتە ڕوو کاتە ماڵەکانمان و دووارە وەک لەوەبەر دروستی کەن و سەفا و ئیتر باسی هەر تواو ناوێ. دووربین بێرەو، ئەها، و ئاغای کات. خاڵۆ! بی، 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 بی. سلام علیکم. سلام علیکم، ئاغا گیان. پەخش ئەوێتەو؟ خویا هەر نەدیت پەخش ئەوێتەو. وەختو بەخێر. خۆش بی ئاخوا، خوبە. خاسی ئاغا گیان؟ سلامەت بی. لە بەرنامەی وردە گلەیەو هاینە خەمەتانا. هامە خەمەتانا. نازانم بەرنامە ئەوینن یا نە. وەڵا بەرنامەکان فرە قەشەنگە. مەمنونتین. قوربانت. مەخسوسەن هەر خوەت. ئای نەمری، نەمری. هەزار جار ماڵیاوە. ئاغا گیان، با فرە وەختو نەگرین. بەحسی ئمڕوومان لە مەورد غەزالە قەدیمی و سونەتیە بوو وا بەداخەو ئاخ ملم بشکێ وا نەما و لەوە دوا ڕەنگ و بووی چووە و ئەو غەزالە لە فکرتە تۆ، ئەو چێشتە کوڵینەی لەوەبەرە؟ فەقەت ئاوگۆشمە بیرە. ئەی سکەڕۆ، ئەی سکەڕۆ. فەقەت غەزا لە دەرەوە ئەخوێن. خۆم شاغڵم، خانمم شاغڵە. لە دەرەوە غەزا ئەخوێن، کونسرڤ ئەخوێن، پیتزا ئەخوێن. یانی ئێوە لە ماڵ خۆتانا غەزا و شتە دروست ناکەن، دە شاید میوانە چیتان لێ کەوت؟ حەتا سبحانەش کونسرڤ کەلە پاچە ئەخوێن. کونسرڤ کەلە پاچە؟ ئەی وەڵا. ئەی هەی. هەر ئەوەیە دن ماهی چی لە بزن کەمترە؟ نا، بزن چێ لە ماهی کەمترە؟ چشتمان نەژنەفت. دەی باشە، جنابتان بە عینوان جوانێک کە خۆت ئەفەرموویت خۆم شاغڵم، خانمم شاغڵە، لە ماڵ خەزوورانتا، لە ماڵ خۆتانا، ماڵ باوکیت، لەو چێشتە قەیمەلە حیچی دروست ناکەن؟ حەتا دانە قاوڵەمە نیە ماڵمان، نە سفرە، نە ئاڵمە، ئاو و نە ڕوون نیە لە ماڵمانا. یانی هەر غەزای ئمڕووژی ئەخوەن؟ هەر غەزای ئمڕووژی ئەخوێن. یارە ئەوەنە سەرحاڵیت و وەخەو خوێن نیوزی خوێن دادیە. نەقرتی. نە، ناقرتم. دەسو خۆش بێ برا، بڕوو. دەی چەن دانە غەزات هەیە ناو بۆی لەم جەدیدەلە؟ پیتزا، پپرونی، هاتداگ، ئیتر چیپس بەرگر. ئەرێ، ئەرێ. ئەوانە وەڵا خۆشمەزە. پفەک. پفەکیش هاتگە ناو باس. دەی باشە بڕوو، دەی باش. خوا حافظ. بان چاو هاتی. زەحمەت بکێش. پەخشی ئەکەنەوە؟ پەخشی ئەکەنەوە، کۆنە، ئەی چوون. حەیف، حەیف بەرنامەکەم کەم تێنێ، ئەمیش پەخشەو بێتەو. پفەک، خامپونی، شامپو، لاکپوش، نام چێ بدەس، حاڵیم نەو. بەشکم چەن دانەی قەیمی پێیا کەین، ئەوان ئەزانن من چێژم، ئەوان ئەزانن ئەو چێشتە کوڵینە چە خاسیەتێکی بوو. دووربین بەرەو. بەڵێ، هاوشارێلە محتەرەم، هاینە خەمەت عەزیزێکا کە ئەگەر ئیجازە فەرمی چەند لەحزەی مزاحمی بووین. جناب، سڵام عەرز ئەکەم. وە سڵام. بەڵێ؟ سڵام. سڵام. بوخشە، چکی دەنگ بەرز با چون هاینە دەرەوە پورتابلە، با مشکڵ سەدامان نەوی. جنابتان چەند ساڵتانە؟ 22 ساڵ. ناخۆم بیستەکەی فرە نییە؟ بۆچە، نەهەریژن من ئەسڵەن سنو فرە مناڵتر نیشۆنە. نازانم بۆچە شناسنامەکەمیان گەورە دەرهاوەرگە. ئەرێ، ئیتر. ئەشێ کار خوا بۆم بەرنامە. جناب، بەرنامەی وردە گلەی ئێمە لە مەورد غەزالە قەدیم خوایش لێکم ئاغا، مقدارێ با سوالەکانتان سادە بێ، تەریقەو نەومۆ لە بەر دووربینەکەوە. بان چاو، ئەیکەینە چوار جواوی. مەمنون. ئاغا گیان، بەرنامەی وردە گلەی لە مەورد غەزالە قەدیمی و سونەتی شارەکەمانەو قسە ئەکا. جنابتان فرە خوەشە، فرە خوەشە. چە خوەشە؟ غەزا. غەزا خوەشە، سکەڕۆ، وەلی قەیمیەکانی، چەن دانەی غەزای قەدیمی ناو بووە. من سنم ئتقاز ناکا بۆ ئەوە کە چەند غەزای قەدیمی ناو بوو. بەڵێ، غەزاگەلێ جەدید دەزانم چە بژم. باشە، ئەو نەفشە ئەمەیە بۆ خۆ سنم ئتقاز ناکا. چە قاز ناکا؟ تەقازا ناکا. تەقاز ناکا. نەخێر، مقدارێ ئەگەر باشە، جناب، باش. لەتیفتر ئەدای کەی، ئتقاز. بەڵێ، چکی دروش ئەدای کەی و دە قاز باڵ ئەورێتەو. بەڵێ. چەن دانە غەزای قەدیمیە دەی ناو بووە، ئەی پۆپ چەرموو، ڕێی چەرموو. مەسەڵەن؟ مەسەڵەن خۆم بێژم؟ ئۆ. دانە کوڵانە، دانە کوڵانە. بەڵێ. چۆن دروست ئەوێ؟ دانە کوڵۆنێ. کوڵۆنە نە، کوڵانە، چکی زوانو گرجەو کە، دەی. ئیتر مقدارێشی لەتیفتر ئەدای کەی. دانە کوڵۆنێ، عەرز کەم لە خەمەتۆنۆ، من نەمخۆرگە ئەسڵەن. نەخۆرگە؟ نە. وای، نەخۆرگە. دانە کوڵۆنێ نەخۆرگە، ئەی ڕوو. دانە کوڵانە لەوە بەر مقدارێ زوو ئاغا، کارم هەس، وەخت. پێسە، دانە کوڵانە هەر دێر دروست ئەوێ. دانە کوڵانە لەوە بەر دروستیان ئەکرد مەخسوسەن لە فەسڵ زمسانە. چشتە کوڵینەو، مەردم ئەیخوار گەرمی واوە وە حیچ عونوانی باتایدە دەرەو ئەو سەرما کاری لی ناکرد، یەک. دووم مناڵی دیانی دەرئەهاور، ئیسەش هەر تا ئەنازەیک ڕەسمە، بەشکم فرەتریشەو بێتەو. وای ئاغا چێژی توخۆ. من ئەسڵەن و ئەبەدەن نۆزەنێم چێژی. باشە، فەقەت ڕاهنمایی تر. بێژە. هەتیمچە چۆن دروس ئەوێ؟ هەتیمچی، هەتیمچی، وی ئاغا شوورەیە، هەتیم بۆ چنەوەی. ئاغا گیان، هەتیمچە غەزاس و باوکەکەم. ئەی هەوار و داویدا ناو تاوایی. ناو تابایی. تابایی نا، دروستە، ناب تابایی، یعنی ناو تاوا دروست ئەکەن، ناب تابایی، وەلی نازانی چەس؟ بەڵێ، ناو مای تابێ. ئاغا، وێڵ کە، ئەونە سەخت مەیگرە، چەن دانەی غەزای ئیمڕۆژی ناو بووە با بەرنامەکەمان پڕەو بێ. بەڵێ، کۆفی شۆپ. چا؟ کۆفی شۆپ. بەڵێ. وێری لۆز. چەکا؟ وێری لۆز. منیش وێری لۆز. هەرە وێری گودەسە؟ نە. مقدار ئەملۆس. ها، ئەو لای وێری گۆدە؟ بەڵێ. بەس؟ چێت؟ لۆڤێنگ. چا؟ لۆڤێنگ. لۆڤێنگ. باشە ئاغا گیان. پایۆلێنگ. ئەرێ، پایە وەڕمەو. دەی باشە ئاغا گیان، مەمنونتم خانەتە. جۆلێنێبێر. چا؟ جۆنێلێبێر. جانەوەر بێرا؟ نە، جۆنێلێبێر. باشە، جان لەبەر.